Thangthawa ang N S khe hamjaoma khasaoma riladu, juthai. Odehe jini ang media phaiban karon jade, bo ani bsai Subhankar miyaha ang khe jaja ji media ha thibanse ang phaiphinma nangba, odehe ang duha counter riphinma nangjaoba, ar Subhankar Hojai bo ang khe thiba, court marriage, mondir ha bo nujayaba de lathoa se thiba. Mondir ha bo jalasing, asba court marriage bo khlailaising, nujaba de jabase, odehe court marriage laisibo dong ge. Mlai rajirao naima thikhade. Odehe bon nona jaha, odehe nulaiha rajiha bisar khlaiba, khorong baisiban bisar khlaiba, najba khlaiba thiba, bubaha rajirao buthu siyangning githim dada, gambura jang, gambura rao, ar busin subung khe bu lungdan ning, busi phaima sanban ning, jing bora, jin mrang soa se, masain jero, masain jing rajiha se, uli khorong baisiban la khlimre bisar khlaire thibanse, jin mrang soha, jin oraha gamburan ha mrang so dongjen ra, jin gamburan ha meeting jaba, ar bu bithu bo phaima thije phaiba. Phaima thining meeting salai thibanse salaiba. Jajarao buthu siyang githim laidar bukhe, nua jeba bu, jeba thiba bu, bu grao de jaya. Musolse. Bo jajarao buthu siyang nua jeba bo niya, musi niya, bo bithu jora meeting khlaiman salai thibanse meeting khlaiman salai laiba. Ode salai laiba niya, khamlaiba rajirao, githim laiba. Ar odehe githim laiba bo, najba reb thaolaiba se, laisiya. Ode singba se, Subhankar khe jang, ang khe bo jobab laba se. Oba ha nisi dangma jiman jaba na, na naji khlaiman jaba thiba. Oba bo bo miya bo thiba se, dangma jiman ning jaba se thiba, dangma jiman ning jaba se jing, uli thiba ni ang bo ulin jobab riba se, bo bo ulin jobab riba se. Oba se rajirao reb thaolaiba, naba reb thaolaiba, laisi laibla. Odehe bun grao ha bo, bo bithu la phaima thida phaiya. Ar odehe busi thiba phaiba hamjaoyaba thiba. Najaban phaiba hamjaoyaba bo. Naji grao dongba ora phaiba hamjaoya si. Jing, najaban busi phaiba hamjaoyaba. Bo naji ora ha, naji grao dongba bo hamjaoyaba. Ar bo nona bo October ni 20 tarik, jing October ni bo phin bo, jin bo customary law ha bo case file khlaiphin kha, jing October 20, ang musi tharmaiya bo khade. Bo October 20 tarik msang jing bihi bsai niya ha. O thida da bo najba khlaiba. Ar bo bonsi niya, bon sgangha masi grao, bon sgangha bo thikha, oba ha jing council court ha bo sainlaiba customary law. Mujari, gambura, lungdan ning sainlaiba. Sainlaiba bo, jajirao thibanse busi, sainlaima thibanse thangba. Obaha rebkhaoma, jing khe naba khlaima thide thangya. Bo 5000, 70,000, bo buthu khe musi ukhali thilaiya. Jing jajisi thibanse, jing jajisi inya, jing busi, jing Subhankar jang, ang jang bu dangjilai phudu thise rajirao de ukhali de grao mothaolaiba. Nisi hamjaoyaba ringjaoyaba, nisi la gaolai la phudu, thikhabo nisi jaji masiban de, nisi naba jaji masi de jing de thisaophiya, thise mujari dongba ning thiba. Mujarirao dong, gambura rao dong, council court ha ning uli thilai dese grao mothaolaiba. Bur nona se busi, go, phrik phrik lihi, go 70,000 court ha rang galanghi, ang khe musibo thiya dada go, ang naji nangjaodu nangjaoya thi dada 70,000 rang galang dada court ha thanglaba. Rang le dong, 70,000 galang dada. Bo khe se phir ang High Court ha stay khlaiphinba. High Court ha stay khlaiphin dada High Court sarao thikha, ebo masi msai je gmaban la, iji jang de, 70,000 jang de jaya. 70,000 jang de jaya, go bo ain ni maphi thangma nangdu, se ebo case phin suliphinna nangdu, se da ang phin bo High Court ha stay khlai dada phin laphinba. Council court ha customary law phin file khlaiphinba. File khlaiphinba nona ode bo case sulikha, suli nona busi phir ole ning, ba najba ha, dengi ha busi sainlaima thida da phin, oning dengi ha sainlai bukha. Dengi ha sainlaiba bo busi jajin khlai se sainlaima thida da longba. Oba jajin khlai sainlaima thida da khrip mujari atjon longbane, thikhabo ang la bo le tharmaiya. Aji busi le jajin khlai se sainlaima thiba. Jaji indu na inya clarification khlaimane se. Oba longba bo, an bigimtu de thangnaiba, thikhabo ang la thangya, jini yaoda yaosibo thangnaiba. Thikhabo okhali jing de jaji masi inya thihi reblai, rebma sanba thidu. Busi se ulta pata reblaba, ar odehe oraha rajirao thibane, ibu simagin de jini masang de gaolaikha, dangjilai thoya ha thibane. Dangjilai thoya, najaban bu dangjilai thoya ba, jing jaji masi inya thila bidi dangjilai thoyaba. Busi la jajirao thida se dangjilaiba ta dola. Jaji masi la inya jing la bidi dangji thoyama. Ar odehe jing la court ha se nujaba. Ar gini ni bo sign nangnaidu, divorce lama thikhabo. Ar jobab lama nangnaidu. Jobab laya dala mide khusi khusi la mide najba jaba busi rebkhao riphuba. Bo rebkhaoyaba bisar khe ang jajaoya. Ar ode bo rebkhaoyaba rebkhaolaima thida busi khusi khusi jing court ha nujaya khe, musi miyan masain jing jobab laya dada, ar miya la phaila phaila su, ang la phain phaiya, ang khe jobab laya da de, busi mujarirao buthu de okhali masang rebkhaoba thibo laisi dum da, ode jin subung thu yao sugubane. Har nisi jin sang rep jogore gaolai, gaolai jophudu na gaolai jophiya se yao sugubane. Hao sugubiyase do ar bo sugubiyaba video dong yake phunu. Ubaha uli thilaiyaba buthu khe video dong thiba Subhankar. An basai Subhankar, uli bo video dong bo se khe, bo video khe phunu ma nangma. Ar ode ang khe thiba bo, criminal case ha ang bo bun bubi thu doba suba najba thiyaba khe thiyakhe ang phin thiphin ma nangjaoba. Bo criminal case ni bo doba suba thiba bo sin noha ang thangba, jigru sibo lingya naba khleng sin lingya. Bon noha thangba masang se ang khe thosar khlaiba bo sin noh masang. Ang khe bo Boldora lama ha samro samra khlaiyaba, atam bokholai riyaba, bo korna sakhuyaba la naji. Bo ning do ang khe thosar khlaiya bo. Obani ang la criminal case diba, ar bun bubi thu ang khe brabai nukan khuji, bigi bata thu khuji thubraba ang khe baiphaba, bo buthu la naji. Family court ha sisi Guwahati sisi, an basai khe ang ede yao remam jaba ang khe nikhlaba, bun bata. Bo buthu khe khrip ana dungthardu. Uli najba kha, lathua karao ang khe datsbe. Ar odehe, bo sin niyakho, ar Subhankar bo 2023 1st tarik na naji nujaba thidu. Bo nujaba thibala bo phin bisi nujabo, ar bo nujakhan court marriage khlaima nangdu na bedehe. Ode haobisang bo court marriage khlaiphure. Ang bo khe jajoya dada ang duha era media phaima nangba, thima nangba. Ar bo, ana bo certificate dong. Sala bo na certificate dong. Sala bo haobisang nujaphure. Ar photo bo dong, jing nujayaba. Bo lathua thiba da, khe photo. Khrip nunang. Court marriage laisibo dong. Ar bo sin niyakho, je eraha duha case dismiss jathar kha thiba bo. Council court ha bo case dong ebla najikho bola. Ar ode bo nulaiha, ang akhaisa 7 tarik khali bo najba bo police station ha thangba, Thaijuwari ha police station ha thangba, Haflong police station ha phaiba, thibala court masang ning order riban ning ang phaiba sida. Court masang order riban ning ege bo an advocate riyaban ning ang phaiba sida. Ar ode bo, ibo customary law haning jin council court haning case suli dong. Pending jai dong. Sala bidi ning duha nujaphuba. Ar odehe bo, najba khe, Guwahati family court ha bo maintenance riginya khe, bo maintenance ridon riman ning, order jai ning dong. Ibo time bri bisingani riman ning, ar bo maintenance riman bo rin riyakho, oba nujamane dakhana. Ode bo masainjik jang mondir ha 2023 March ha ning 1st tarik ning, iya 2023 March ha ning bo nujakhane. Bo court register jakhane Guwahati ha. Sala ang jang jayabla najikho. Bo ana la documents dong ebala. Bo gini gini register khlaiphudu na. Court ha uli dara dong na, niyom dong na, bo khe de rajirao bisaikhu, bisar khlai. Ibo lathua na, gibi na mosol. Ar ode case, muse case girikhane. Bede case giriba bo council court ha do, age se ang case petition thangsingman phaiba, petition thangsingman phaiba. Oba bo thiba se osi, council khun sang bo, customary law masang bo, najba khlaidu thikhade, je duha naba jadu, erani case pending jaidong, thithidu. Ode jini mejang si khlaihi, nujama bo dine skan nujahane. Ar bo masainjik bo, masainjik dukhu khela mithima nangdu thi. Bo Himali Khersa bo, bo Thaijuarin bo, jini khu nujamane. Ar ang bo jajaophiya jaya, ar bo jajaophiya jaya, thibala jin case berabaya, sila ningbo jonnang, ningbo masainjik sitana. Masi masainjik jala, masainjik dukhu khe, naba jama nangdu dana. Bujima nangdu dana. Ar ulisin niyakho, Subhankar ang khe abortion khlai riyane, bo pregnant jaba khe ang khe tharmaiyane. Bede tharmaiya, bola Hyderabad ha thangphinda ang khe idini blackmail khlaikha, ning ang khe ebo nana khe duha abortion khlaiya thikhade ning ang khe maiya, andi thilamse, gaothai lamse, susi ang khe blackmail thiba, ode duha maithai khe nona se, ansarao lama, thiba. Thikhabo duha ang khe thidu bo pregnant jaba khe ang tharmaiyane. Bede pregnant jaba tharmaiyama, anan laisi dongthar thi documents dongthar du. Ar bo sainlaiba bo sling khrap video dongbamu. Thikhabo video dongyaba duha abi Rumi thikha thangkha. Go bo banse ang bo video khe bo phnuphiyaba. Bo video bo dongyaba khe bo. Video recording khlaiyaba bo. Video niya recording khlaiba sainlaiyaba go bo khe. Ar uli thi ang khe pregnant jaba thi tharmai tharmai mithiya thi thi. Era ning jamri lakhang.